کلر وڑی یا پلیر؟ پلیر، پکی گل ہے نا؟ اے آخنا جی پلیر دا۔ ہن ساڑی جی تیاری ہے نا، اتھوں بن ٹل لینی ہے۔ اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں جی پلیر شریف، جتھے اساں آخیا گیا سی۔ اے پلیر شریف نی نکی، باقی او دا ہے بن ڈیم۔ تے پلیر شریف دربار جیہڑی ہے نا، او دا نیچے ہے۔ تے اتھے اچھی پتہ چلنا اساں کی کہ ساڑے نال ہتھ ہوئی گیا۔ اتھے تے بندے ہے ہی کونی ہے۔ او دا ماڑے ہلے پار کلر وڑی مسجد ہے۔ تے پلیر شریف تے اساں کی بندہ نظر ہی کونی آیا۔ ماڑے سوائے۔ ادھر تے لگا موڑ آئی ہے۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، ساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساں نی خدمت پھر حاضر جی اک نویں ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی اپنے گھر ہی۔ اگر اج نا ساں موسم چیک کراں، اج بہت ہی تیز دھپ ہے، تپنی دھپ ہے۔ تو اس وجہ سے اساں بھی جائی رہے ہاں چھاواں ہی، اور چھاواں سے بھی اساں ہن ولاگ بناساں، کیونکہ دھپے آلی سائیڈ دا منہ ہی کون سدھا ہونا نا۔ تاں اے سوچو ہی نا کہ دھپے جی تاں ویڈیو بناساں یا کوئی کم کرساں۔ جیسا کہ تساں کی بایا کہ میں اس ویلے موجود ہاں اپنے گھر ہی۔ اے وی ہن تکی نا تساں نے کول آ گئی ہے، شیر بن گئی ہے جی، شیر۔ اگے بیٹھی سی، آرام کری رہی سی، تے باقی گاں گئی ہوئی ہے باہر، بکری بھی گئی ہوئی ہے باہر، باہر نہیں گیا، انہیں بدھا ہوئی ہے۔ او اتھے آرام کری رہیاں، سکون کری رہیاں تے چری رہیاں۔ اسی اساں بدھا ہوا ہے گھر، اے باہر آنے قابل کونی ہے، اے گھر آنے قابل ہے۔ تے شامی دگری نے ٹائم آسی گاں، تے پھر اے دودھ پیسی ہے۔ باقی سردیاں نا سیزن اینڈ ہوئی گیا، ہن گرمیاں آلموسٹ شروع ہوئی جاواں۔ بہار سوں بعد تساں کی پتہ ہی ہے، پھر اگے گرمیاں ہونیاں۔ تے اے دا پار ہی ہے ساڑا گراں، ماشاءاللہ۔ ساڈا تاں بوٹے پئی رہے، تے جیہڑا گراں ساں کی نظر آئی رہیا، او ماشاءاللہ تکنے آلا ویو بنی رہیا، کیونکہ گراں ساڑا سارا اونچائی پر ہے، اساں نیچے ہاں، تے پھر ویو تے اپنا ہونا ہی ہے۔ تو گراں محلے چوں نکلی نا، تے اس ویلے اساں آئی گئے ہاں جی سملوٹھا موڑ، سملوٹھا بازار نیاں رونقاں، عوام بزی ہے افطاری نا سامان گھننے وچ، کیونکہ ہن ٹائم تھوڑا جیہا رہی گیا افطاری کی۔ پچھلی واری تاں اساں افطاری نا سامان گھندا سی باہروں، اج اساں آئے ہاں جی سمانی سپر سٹور پر۔ اساں کی جوس، رحمانی، سموسے، پکوڑے، چکن سموسا، پکوڑے، سبزی والا سموسا، سموسیاں۔ اے کیا ہے جی؟ کچوڑیاں۔ کچوڑیاں؟ ساں ناں ہی اتنا ڈفرنٹ سا رکھیا ہویا، تاں ناں ہی نہیں کنا ہونا۔ یہ کیا بانے جی؟ اوکھا ناں ہے نا۔ اور سناؤ؟ سوکھا ہے جی، کہڑا اوکھا ہے؟ سوکھا ہے؟ اتنا سوکھا ہے؟ ماڑی تو زبان بھی نہیں چلنا۔ یہ کیا بانے؟ اور سناؤ؟ شکر ہے۔ رمضان کیسا گزری گیا؟ شکر، ٹھیک گزری گیا۔ عوام نی خدمت کرو ہے، عوام بڑے دور جانا ہے۔ راجہ جی، کیا عوام کی تنگ کرنے ہو؟ اور سناؤ، سر ٹھیک ہے؟ ٹیم ہے نا، اجا سو جا پڑا ہے۔ گھبراہٹ پئی وی اساں کی۔ کتھے جاسو؟ سملوٹھا جاسو؟ کدا خادم آباد ہونے، کدا سملوٹھا ہونے ہو؟ عوام نی خدمت کری رہے ہیں۔ دعا کری رہا کرو۔ کم کاج کیسا جائی رہیا؟ صحیح جائی رہیا؟ نسو نس جائی رہیا؟ بریکاں کون لگنیاں؟ اچھا، بریکاں لگنیاں۔ پھر ٹھیک ہے، بریک لگنی چاہیے ہے۔ باقی اج ساڑی تیاری جیہڑی ہے او تھوڑی جی بن سملوٹھے نی جانب ہی ساڑی تیاری ہے۔ تو تا رہے ہو اتھے ہی، تو آئے سکے گئے ہوسن۔ سکے گئے کونی؟ کیہڑی جا گئے؟ کلر وڑی یا پلیر؟ پلیر، پکی گل ہے نا؟ اے آخنا جی پلیر دا۔ ہن ساڑی جی تیاری ہے نا، اتھوں بن ٹل لینی ہے۔ فائنلی سملوٹھا موڑ سوں ٹلی تے میں آئی گیا جی نیچے سملوٹھا بازار۔ بہت ہی پرانا اور تاریخی بازار ہے جی۔ اس بازار کی تکنے سا عوام بڑے بڑے دوروں اچھنی ہے۔ رش نی ساں صورت حال چیک کری سکنے ہو، کتنا زیادہ رش ہے جی۔ اے جیہڑی عوام آئی نا ساری، اس بازار کی تکنے سا ہے جی۔ بازار چ رونقاں لگیاں وا، عوام رکھیاں پر آئی ہوئی ہے جی۔ السلام علیکم سائیں، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے؟ کیا ناں ہے پاپے نا؟ حسنین ہے۔ کہہ جاسو؟ اتھے سملوٹھا ہونے ہو؟ میں سمجھا سملوٹھا بازار تکنے سا آئے ہو ساں۔ اور سناؤ، سر ٹھیک ہے؟ آج کوئی تو بازارے کھلتے ہوئے ہو، نہیں تو رکشہ میں سڑک دا تکیا ہی نہیں ہے۔ اے رکشہ ہے کسے نا، ماڑا نہیں ہے۔ اچھا، تساں سیٹاں تروڑی رہے ہو؟ ہاں، سیٹاں تروڑی رہے ہاں۔ ٹھیک ہوئی گیا جی۔ اتھے ساڑے حاجی ہوری بھی موجود ہے۔ السلام علیکم حاجی صاحب۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے؟ اللہ نا کرم، تساں سناؤ؟ اج سملوٹھا بازار آئے ہو؟ ہاں، سملوٹھا بازار جی، ساڑا اپنا بازار ہے ماشاءاللہ۔ تاریخی بازار۔ جی جی، اپنا بازار۔ ویران ہی کری شوڑیا نے۔ چلو، تھوڑا بہتا کم چلنا پیا، تھوڑا مولوی صاحب نے تھوڑا آباد کیتا۔ انہاں صرف رمضان ہی لانا نا؟ رمضان ہی جی۔ اے کہ بازارے نویاں بلڈنگاں بنی جانا، آباد ہوئی جانا۔ جی، اللہ کرسی کہ وقت نال ہوئی جاسی جی۔ ماشاءاللہ، مولوی نے تھوڑی بہتی رونق لائی۔ لائی یار۔ تے دعا کرو، عیدیوں بعد بھی لگی رہے۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ اگر مولوی نا تعاون اچھا رہیا تا۔ اور سناؤ، سر ٹھیک ہے؟ کیا ناں ہے پاپے نا؟ الحمدللہ۔ ناں کیا ہے پاپے نا؟ نام محمد سفیر۔ اتھے ہی سملوٹھا؟ نہ، اساں چہ ضلع پونچھ۔ ضلع پونچھ۔ عباس پور، راولا۔ اچھا، اچھا، ٹھیک۔ تو کیا دے رہے ہو عوام کی؟ عوام کی جناب دے رہے ہیں، سموسے بھی دے رہے ہیں۔ سموسے، کباب، پکوڑے۔ پکوڑے، چپس شپس وغیرہ وغیرہ سب۔ کنی رہی عوام؟ اتھے بندہ ہی کونی اچھنا بازارے۔ بندے کیا، تھوڑی دیر بعد کیسے ہے؟ ایسی ہے؟ کتنے کلو لائی ہونے پکوڑے؟ تقریباً 5-6 کلو لائی جانے۔ 5-6 کلو۔ تو سموسے؟ سموسہ تقریباً 100۔ 100 بکی جانا؟ واہ جی، میں تو آخنا پھر آباد کری جاسو بازار۔ اے سارا کریڈٹ تساں کی جانا ہے، مبارکباد ہے۔ تو میں عیدی سوں بعد اساں مٹھائی کھانی ہے پھر۔ انشاءاللہ۔ اتھے ہی ملسو یا کوئی اور ٹھکانے پر؟ بالکل اتھے سملوٹھے۔ ہن پکے تھا رہسو نا یا حالی رمضان ہی ہے؟ نہ، حالی رمضان ہے، اچھا رنگاں نے کپڑے میں۔ اچھا، رنگاں نا۔ پھر لوڑنا ہی پیسی ہے۔ فی الحال تساں افطاری تے کرو نا، پھر تساں پتہ اساں نی افطاری او ڈیماں نے سینٹر وچ فکس ہوئی وی اج۔ اج سارا کچھ انہاں نے پلے ہی ہے۔ تو پھر میں کیا کھڑا ہاں؟ ساڑے گوانڈی تیاں دکاناں ہی ہیں، تو اتھے چھوڑی تھا ہے۔ باقی بہنے آں جی موٹر سائیکل پر، اسی دوبارہ مارنے آں کک۔ تے جلنے آں ڈیمے نے وچ۔ اے او عوام ہے جڑی آئی ہے جی بازار تکنے واسطے، تاریخی بازار سملوٹھا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب۔ کیا حال ہے پاپیو، ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ صحت ٹھیک ہے۔ اللہ نا شکر۔ کیا نام ہے پاپے نا؟ ماڑا نام سلیم ہے جناب، محمد سلیم۔ سلیم ہے؟ جی۔ السلام علیکم جی۔ تساں کیا نام جی؟ جی، محمد عثمان۔ اتھے سملوٹھے نے؟ جی ہاں، مقامی سملوٹھے نے۔ اج کدھر بیٹھے ہوئے ہو؟ ہاں، ویسے ہی جی، شامی نا ٹائم ہے، روزہ تھوڑا جا ٹائم گزری جاسی، اس میں ٹائم پاس ہوتا ہے۔ اچھا، ٹائم پاس بنانے آئے ہو۔ جی ہاں۔ ہوٹل کس نا ہے؟ ہوٹل جی رمیز، چوہدری رمیز نا جی۔ او کدھر گئے؟ ادھر باہر ادھر گئے ہیں۔ تساں کوئی ورائٹی شرائٹی کون لائی؟ اکثر اساں تکیا جنہاں ہوٹل ہونا، انہاں پکوڑے سموسے لائی کنے ہوٹلاں۔ نہ، ادھر نال درزی نا کم ہے جی، تے یہ اس ٹائم بزی ہے نا۔ مین کہ کوئی ایسا کم کونی ہے جیا او چھوڑن نا۔ نہ، یہ گل ہے۔ ادھر ہوٹل بھی چلنا، نال درزیاں نا کم بھی ہے نا۔ تو باقی ادھر کوئی ریت شیت بھی نکلی رہی ہے کونی؟ ریت اتھا کونی جی، ریت خالی بلتھی دار ہی ہے۔ ادھر نکلی نہ اچھنی ہوسی نا ادھر۔ نہ، لوگ آننے جی، پٹھان اتھا کافی لوگ آننے، ریت کافی سٹاک لائی ہوئی نے۔ تے کیا صورت حال ہونی ہے؟ اس طرح ریٹ ٹھیک ہے تے ٹرالی نے اتنا جی، کیا کرا بندہ۔ ظاہر ہے بازاروں لنگھنی ہوسی، پتہ لگنا ہوسی نا۔ ٹھیک ہے، پر حالے اتنا کونی رش۔ ادھر ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے۔ اے اساں کی پتہ ہے۔ ادھر پاسا تاں ظاہر ہے ہر پاسا لوگ کشنے نے، اتھا کتنے رش۔ اساں تے جانے ہونے ادھر، انکا لائی تے اچھو ہے، اس طرح اچھو ہے۔ چار ٹریکٹر گزر، پانچ گزر سن، زیادہ نہیں گزرنے۔ اتھا تے لین لگی ہونی نا۔ ہاں، اتھا تے ظاہر ہے ماحول ہی ہے زیادہ۔ ویسے تو اچھو تے تھا بندہ ہی کون لبنا ہے۔ آج کوئی ایسے چار بندے نظر آئے۔ عوام ہی کونی ہونی جی، بس اتنے ہی بندے ہیں اساں اتھا۔ اس ویلے اساں پہنچی آئے ہیں جی پلیر شریف، جتھے اساں کی آخیا گیا سی۔ اے پلیر شریف نی نکی تے باقی او دا ہے بن ڈیم۔ تے پلیر شریف دربار جڑی ہے نا، او دا نیچے ہے۔ تے اتھے اچھی پتہ چلنا اساں کی کہ ساڑے نال ہتھ ہوئی گیا۔ اتھا تے بندے ہے ہی کونی ہے۔ او تے ماڑے ہلے پار کلر وڑی مسجد ہے۔ تے پلیر شریف تے اساں کی کوئی بندہ نظر ہی کونی آیا ماڑے سوائے۔ ادھر تے لگا موڑ آئی ہے۔ اور کوئی چیز کونی ہے، یا ادھر بٹے تے یا پلونی ہے۔ دو پاپے آئے، اے وی کوئی اوپرے ہی ہے، اے پتہ نہیں کہڑے علاقے چوں آئے، اے ساڑے نالے نے نہیں ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اساں انوائٹ کیتا گیا سی پلیر شریف۔ او پار۔ او پار ہے۔ انہاں واسطے پلیر شریف اوہی ہے۔ جی ہاں، میں بار بار پچھیا وی انہاں کولوں، کلر وڑی مسجد یا پلیر شریف، آنے پلیر شریف۔ او اتھا آئے سے، پھر واپس انہاں او پلان بنایا سے۔ السلام علیکم۔ جی ہاں، ادھر گئے۔ اچھا، تساں اتھا سو، اس وجہ سے انہاں اپنا سسٹم چینج کری ہویا۔ اتھا آئے سے، انہاں آخیا کہ اتھا پتہ نہیں کوئی زیادہ کیا مسئلہ ہے، او پھر آنے اتھا جلساں اتھا۔ بعد تساں نہیں دسنے سے، انہیں کال کری دسی، اس سائیڈ آئی گئے۔ اچھا، ٹھیک۔ کیا نام ہے پاپیاں نا؟ جی، ماڑا ناں عقیل ہے۔ تساں جی؟ عاطف عزیز۔ تساں کدے تکیا ہویا، باقی ماڑے لے کون تکیا ہویا۔ تساں جی؟ احتشام شفا۔ کیا جاسو؟ جی، اساں جامعۃ الحسنی چ آئے تھے، ویسے افطاری کرنے ہیں، پڑھنے اسٹوڈنٹ۔ اچھا، ٹھیک۔ اج انجوائے کری رہے ہو منگلا ڈیم کی؟ منگلا ڈیم تے رہیا کونی ہے۔ کسیاں نالے ہی بنتے ہوئے ہونا۔ اے کہ درمیان چ اچھی جگہ ویو اسنا اپنا ہی ہے۔ ہاں، ویو ہے، یہ گل۔ تو باقی ماحلے میں جلنا ہے، اتھا جانے جی لوڑ نہ ہوئی جائے۔ ہاں، چلو صحیح۔ ٹھیک ہے پھر، انشاءاللہ۔ بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔ اچھا لگا ملی تے۔ جزاک اللہ۔ انہاں اپنا افطاری چینج کری گندی، انہاں اپنی لوکیشن رکھی ہے جی کلر وڑی مسجد۔ سو ہن اتھا جلنے آں، ٹائم وی شارٹ ہے، اتھا جانے جیاں ٹائم لگی جاسی ہے۔ اے نہ ہووے ساڑی رہ افطاری اتھے ہی۔ نہ دینی۔ سو اگر اچھو نا منگلا ڈیم وچ تے ویو تکنے والا بننا ہے۔ جسلے پانی چڑھیا ہویا او تے ویو اپنا ہی ہونا، تے سبزے وچ وی اپنا ہی ویو ہے۔ سو فائنلی اساں ہن کلروڑی مسجد پہنچی آئے۔ اتھا اساں کی کوئی تھوڑے جے سین نظر اچھنے کہ اتھا کوئی عوام آیا جی۔ پر اس عوام اتھا کیتا ساڑے نال ہتھ۔ ساڑی عوام کھلتی ہوئی ہے، پر انہاں اساں کی دسیا ہے جی کہ تساں اچھنا ہے پلیر۔ تے اساں تاں سبھا سوں پہلے اس بندے کی پوڑنا ہے، جیڑا اساں کی راستے ملیا سی اور آخنا سی کہ تساں جانا ہے جی پلیر شریف۔ تے پلیر شریف تاں اساں منہ تکی آئے ہاں۔ تے اتھوں اچھنے جیاں اتھے ساری ہوئی گئی ہے لو۔ اے ٹیم ہے ساری سیلفیاں آلی۔ ایہا بندہ سی جیڑا اساں کی راستے ہی ملیا سی۔ تے آندا نے کلروڑی مسجد۔ اسپیشل دعوت دتی سی جی پلیر شریف نی، اتھا مڑی اتھا بہوں ماحول نہیں سی سیٹ۔ کیا ماحول نہیں سی سیٹ؟ بعد ہی چینج ہویا پروگرام۔ گئے آں اتھا جگہ نہیں پسند آئی۔ بعد ہی چینج ہویا۔ میں بعد ہی فون کیتا، تساں نے اچھنے تو بعد نہیں، میں اس لے فون کیتا تے مفتی ہور آخنے کہ اتھا اچھو۔ تے تساں بائی آ میکی؟ تساں پہلے آنے سے مسجد جسن۔ میں پلیر شریف نی بائی ہے۔ اور آر پاری ہے نا۔ ہاں، بتا۔ سا جانا، اک چکر لائی چھوڑنا۔ کتنا کا؟ روزہ کھولساں، روزہ کھولساں، پیٹا کچھ ہوسی نا، فیر پہنچی جاساں۔ ساڑے پیٹے تے کچھ وی نہیں سی۔ کڈے بوئے۔ سو موٹر سائیکل پر آئے ہو نا۔ سو موٹر سائیکل۔ تاں اے کیڑا جاسن جہازا پر؟ یار، میں تاں نال لگا جاساں۔ نہ جاساں، ٹھیک۔ بلکہ اڈنا جاساں۔ پیدل نہیں ٹرنا، ٹوٹا وی جا جانا نا، او وی موٹر سائیکل پر جانا۔ ابو جی نے چاہیے گل آنے دروازے کا مسئلہ۔ نہ، نہ، تھئی اندر ہے۔ ہور سناؤ؟ شکر اللہ نا۔ اج تاں سسٹم چینج کیتا ہے نے۔ ہاں، اج بس آخیا کوئی ڈفرنٹ چیز کیتی جائے، افطاری۔ چلو بچے کٹھے ہو جاسن، نال استاد وی ہے، اک نواں ساڑے واسطے ایکسپیرینس، پہلے اس تو کدے۔ کئی تاں پہلی واری آئے ہوسن اس جگہ؟ ہاں، کئی واری تو واقعی میں تو پہلے وی اچھنا رہیا، پر شاید بچے جیڑے او پہلی واری آئے ہوسن۔ ساڑی افطاری اج فرسٹ ہی آ، اج اک ہور افطاری لبھی سی، اسی اساں کینسل کیتا تاں ادھر آئے ہاں۔ ہاں، ماڑی وی ہے سی، پر ہن ساریاں کٹھا کیتا سی سسٹم تے فیر اس مارے اساں آخیا کہ جتھے پہلے کیتا او اتھا جلنا چاہیے۔ تاں باقی تساں وی جسلے ڈیم چڑھنا ہے، اس ویلے لک لائک چیک کیتی ہوسی، پر سبزے نی جیڑی لک لائک ہے نا، او اپنی ہے۔ اے گل ہے جی، ہن جتھا وی تساں اگر کوئی مارو کیمرہ، تے دسو۔ ہر طرف سبزہ ہی سبزہ ہے جی۔ سبزہ ہی سبزہ ہے۔ تے ویو جا بننا او نا اپنا ہی ہے۔ ویو جیڑا اپنا ہی ہے، اس ویلے اپر تے گرمی ہے، پر اتھے تھوڑی تھوڑی مٹھی مٹھی ٹھڈی ٹھڈی ہوا جیڑی ہے، او اس ویلے چلنی پی، جتنا جتنا سورج جاسی بن، تے اے سردی نی شکل وی زیادہ اختیار کری جاسی۔ جس ویلے جاساں نا، اس ویلے اس ویلے پتہ لگسی۔ تے باقی ڈیم تاں سکی چکے آ۔ ڈیم تے اس ویلے دسنا ہی کونی، تے جدھر سادے نگاہ مارو، ادھر وی ڈیم کونی۔ تے افطاری ہن کیا دیری ہے؟ افطاری بس ہوئی گیا 6 بجے 5 منٹ، رہنے تقریباً کوئی 20 اک منٹ رہنے۔ لگے ہوئے نکے ادھر تکو، کماں وچ کھکڑیاں شکڑیاں کتری رہے۔ او بزی ہے جی، ہاں، تیاری کری رہے، بزی ہے، فروٹ سارے کٹی رہے۔ سیلفیاں وچ۔ سو تاں سیلفی ماسٹر ہو نا۔ سیلفی، ذرا اے وی تاں ہن نال ہی آ نا سسٹم اج کل۔ تاں کیا آخنے ہو؟ اذاناں نی آواز اتھا تک ایسی، کیونکہ آبادی کافی دور ہے۔ انشاءاللہ اچھسی۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ امید رکھنی چاہیے۔ کھلی جگہ آ، رکاوٹ کوئی نہیں ہے کوئی۔ ادھر بھی اس نال نال ہی ہے سارا۔ اے بشکار ہے قسم نا لگنا، اے پار تکو، ادھر تکو۔ پار چکسواری ہوئی گیا، ادھر میرپور ہوئی گیا، تے ادھر ڈڈیال سٹی، سینٹر وچ اساں۔ سینٹر وچ اساں۔ تے او پار وی عوام آئی ہے نویں۔ اساں پتہ نہیں کتھوں آئے ہاں۔ او کون سمجھ لینی ہے؟ اے بلتھی والی سائیڈ سوں آئے۔ اے ماسٹر ادریس اعظم ہور نے گمانڈی ہے۔ ہاں، آئے ادھروں ہن پتہ نہیں اتھوں، اتھوں نہیں پر لینا پیا۔ اتھوں اے جانیاں میں نال آنا۔ جے آپوں میں یاد رہیا تے۔ نہ میکی یاد سی ہے، او تھوڑا جا ادھروں بشکار ہے جو بھلی۔ سو گرائیں وچوں آئے ہو سو نا؟ جی۔ گرائیں باہروں آئے ہو یا گرائیں وچوں آئے ہو؟ نہ، وچوں آئے ہاں۔ فیر ٹھیک ہے نا، تے او راہ جلساں نا۔ نہ، نہ، اے آلا راہ نہیں سی جیڑا۔ اے اساں چھوڑی گئے، اساں وچوں ادھر بڑی آئے ہاں۔ اے جیڑی سر ٹائر لگے ہوئے نا، جی۔ صحیح سی۔ او تے دوآ راہ ہے نا، تھنپال والا، اے راہ ٹھیک ہے۔ اساں ادھر وچوں ہی آئے ہاں۔ اے راہ ٹھیک ہے، بیسٹ ہے۔ تے باقی اساں اتھا چیک کری رہے ہاں جی، نہ صرف اساں اتھا آئے ہاں، ہور وی عوام اتھا آئی رہی ہے، صفاں شفاں سدھیاں کری رہی ہے، سامان موٹر سائیکلاں جا لگا، او لاہی رہی ہے۔ ساریاں ہن تیاریاں شروع ہوئی گیاں۔ سورج آلموسٹ ہی ہن غروب ہونا پیا، تاں ہن نہ تیاری کرساں تے فیر کیڑا نال تیاری کرساں؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے راشد صاحب، ٹھیک ہو؟ خیریت؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ، ٹھیک ٹھاک، شکر مالک نا۔ کدھر آئے ہو اج؟ اج اساں، تساں تکنے پیو کہ اج ساڑے سکول نے سٹوڈنٹ، ساڑے طلباء، دسویں کلاس نے بچے، ساڑی الوداعی کلاس ہے، اساں انہاں نال ایک یادگار افطاری کری کنے آں۔ اور اساں اے انتخاب کیتا، جس طرح کہ تساں پچھے کیمرے اچ دسو۔ کلرواڑی مسجد۔ اساں کلرواڑی مسجد نا انتخاب کیتا، اے ساڑی تاریخی مسجد ہے، ڈڈیال نال اس نی تاریخ وابستہ ہے۔ بچیاں کی اس مقام نے اپر آندا تاکہ اپنی تاریخ توں وی اے واقف ہون، تے دوسرا یہ ہے کہ قدرت نے جو مناظر نے، اج کل تساں پتہ ہن میں موبائل ہتھ اچ چکیا، ہر بندہ جڑا نا گیجٹ اس نے اچ مصروف رہنا۔ اساں بچے نیچر توں انجوائے کرن، قدرت کی دیکھن، اس نے مناظر دیکھن، پرسکون ماحول ہے، تساں تکنے اتھے۔ تے اتھے وی ایک شہر آباد سی۔ بچیاں کی دسنے نا مقصد یہ ہے کہ اپنے جڑے ہسٹوریکل ساڑے جڑے ورثے نے، اس توں وی بچے واقف ہون۔ اے بچیاں نا ایک وزٹ ٹرپ وی ہے اور بچیاں نا ایک انجوائے ٹرپ وی ہے اور یادگاری ٹرپ وی ہے بچیاں نا۔ ٹرپ وی ہوئی گیا تے نال افطاری وی ہوئی جاسی تے نال گپ شپ وی ہوئی جاسی۔ نال گپ شپ ہوئی گئی۔ اصل یہ ہے کہ دور جدید نا یہ تقاضا ہے کہ بچیاں نال یہ ہے کہ تساں فرینکنس رکھو۔ بچیاں کی یہ ہے کہ تساں ایک دوست بنائی تے انہاں کی اگے پڑھاؤ، انہاں کی سمجھاؤ بجھاؤ، اے اس دور نی ضرورت ہے تاکہ بچے تساں کوئی سوال کری سکن، بہی سکن، اٹھی سکن۔ ہن بچے تکنے ساڑے نال گپ شپ لانے۔ جی بالکل۔ اس نا یہ فائدہ ہوسی کہ بچے یہ ہے کہ جو سوالات نے، وہ یہ ہے کہ بلا کسی ہچکچاہٹ جڑا ہے نا اپنے اساتذہ نے سامنے رکھسن۔ بیسیکلی مقصد یہ ہے افطاری کرنے نا اتھے۔ تو پہلوں اساں سنتا سی، اساں بایا سی اساں کی کہ اساں جانا ہے جی پلیر شریف، اتھا افطاری ہوسی، تو پھر تساں اتھا انتخاب کیتا ہے، یہ کیاں؟ اساں گئے پلیر شریف، گئے پلیر شریف، ساڑا ہسٹوریکل ورثہ ہے پلیر شریف، بابا بدھو سرکار ساڑے او جڑا نا مذہبی رہنما نے، روحانی پیشوا نے۔ اتھے وی اساں گئے آں، لیکن اے کہ اتھے جگہ کوئی اس طرح نی نہیں سی، زیادہ تر اے کہ اتھے مچھر مکھی سی، جگہ صاف نہیں سی۔ پھر اساں اے کہ کیونکہ ساڑا ہسٹوریکل پلیس ہے، جی۔ یا تو اساں پھر اس نا انتخاب کیتا کہ اے جگہ جڑا نا بہتر ہے، کیونکہ اساں عصر نی نماز وی پڑھنی سی۔ اتھے اے کہ اس طرح نماز نا انتظام نہیں سی، تے اساں پھر نماز وی اتھے اساں اے کہ پڑھی کنی اے۔ ایک ٹائم جامع مسجد رہی ہے، ڈیم توں پہلے جڑا ہے نا، اس پورے ڈڈیال نے پرانے لوکاں نے اجڑنے توں پہلے جامع مسجد رہی ہے۔ نہ، اتھا بھی میں تکیا سائیڈ پر نماز نی جگہ ہے یار، دربار نال۔ جگہ ہے، لیکن یہ ہے کہ اتھا اس طریقے نال بچے بھی آخن لگے کہ اساں اتھا جلساں، پھر اساں واپس اتھے آئی گئے۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ، انجوائے کرو۔ شکریہ۔ تساں وی۔ اساں وی انجوائے کرساں، کیونکہ ٹائم ہی شارٹ ہے۔ بالکل، ٹائم شارٹ ہے ہن۔ باقی بچے فروٹ کٹی رہے، افطاری نی سیٹنگ ہونا کری رہے جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ تساں تو بڑے دوروں آئے ہو نا۔ بس جی، بچیاں دعوت دتی ہے، اساتذہ کرام نے شرکت کیتی، انشاءاللہ کوشش کیتی ہے اس ٹائم وچ۔ تساں نا شکریہ ادا کرنے آں، تساں سپیشل ٹائم کڈی تے اتھا آئے ہو۔ میں دو جگہ ہوئی گیا، ہماری ہن ڈبل افطاری بننی ہے۔ اے بس اللہ پاک تساں کی ڈبل اس نا ثواب دیسی انشاءاللہ۔ اے جنہاں افطاری کرائی انہاں ہی ثواب دیسی نا اساں کی۔ اساں وی جڑے افطاری کرساں انہاں کی ثواب لبسی نا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ڈاکٹر صاحب خیریت ہے؟ اللہ نا شکر۔ تساں تو اتھا فرسٹ ٹائم آئے ہوسو؟ میں اتھے فرسٹ ٹائم آیا اور بڑا اچھا، بہت پرانی مسجد ہے اور بہت اچھا۔ اے مغلیہ دور نی ہے۔ مغلیہ دور نی۔ پتہ نہیں اس توں پہلے نی ہوئے۔ تو اساں تو یہ آخنے مغلیہ دور نی ہے۔ واقعی یہ مغلیہ دور نی ہے، بہت پرانی۔ نقش و نگار جڑے نے اس نے، اتھوں یہ پتہ چلنا ہے کہ یہ جڑی ہے نا جی مغلیہ دور نی ہے۔ یہ جی قسم مسجد تکی ہے سموال شریف۔ سموال شریف۔ تکی نہ کونی۔ اس نی ڈیزائننگ جڑی ہے نا، وہ سیم ٹو سیم اس طرح ہی ہے۔ تو ہن کیا دیری ہے افطاری؟ افطاری بس ہن 15، 20 منٹ رہی گئے، فروٹ کٹنے ہن۔ پہلوان سدھے ہوئی گئے جی۔ پہلوان کٹنگ کری رہے فروٹ نی، نال ہی ہارون ہے۔ ادھر، ادھر۔ سوئی پہلوانی ہونا، پہلواناں وچ بندہ پہلوان ہی ہوئی جانا۔ افطاری نی ہن تیاری شروع ہے، مالٹے کٹے جائی رہے، امرود کٹے جائی رہے، کیلے کٹے جائی رہے، کھکھڑیاں کٹیاں جائی رہیاں۔ کھاسن مارے دے سارا کچھ پہلوان ہونی، کیونکہ انہاں بٹا وچ آنا ہے۔ کتنا کھانے ہو؟ اے ہن تکساں نا، اج پتہ لگسی نا۔ کھائی جانے ہو 100 کلو، 2 کلو۔ بٹا کدوں چائی رہے ہن؟ اے سکی روٹی کھانے آں جی۔ دال دال کھانے۔ کرا۔ یہ چنچر بچر۔ بہت جلد چاساں جی۔ میلے آئی رہے نا؟ میلے آئی رہے۔ انشاءاللہ۔ اوپن چیلنج ہوسی، اوپن چیلنج۔ مقابلے میں بٹا چاساں۔ باقی فروٹ نی ہونا کٹنگ ہوئی رہی ہے، تیاریاں شیاریاں جاری ہیں جی۔ بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمین۔ یا اللہ پاک، تو خالق لیل و نہار، تو مالک شمس و ضحا، تو خالق کل کائنات۔ یا اللہ پاک، تو پروردگار، تو پالنہار، تو غفار، تو ستار۔ ہم گناہگار بندے تیری بارگاہ میں اپنے گناہوں کی معافی کے لیے حاضر ہیں۔ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما۔ آمین۔ یا اللہ، ہمارے گناہوں کو، خطاؤں کو معاف کر کے دعاؤں کی التجاؤں کو اپنی بارگاہ صمدیت میں شرف قبولیت عطا فرما۔ آمین۔ یا اللہ، محض تیری رضا کے لیے ہم نے روزہ رکھا، ہمارے روزے کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما۔ آمین۔ یا اللہ پاک، تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا جس طریقے سے فرمان ہے کہ روزہ تیرے لیے، تو اس کا اجر دیتا ہے، یا اللہ، ہمیں اس کا اجر عطا فرما۔ آمین۔ یا اللہ پاک، بچوں کے اس اہتمام کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ آمین۔ انہیں علم، ادب، شعور کی دولت سے مالا مال فرما۔ آمین۔ یا اللہ، اساتذہ کرام کی خیر فرما۔ آمین۔ یا اللہ، ہم جس ادارے سے وابستہ ہیں، ہمارے ادارے کو تا قیامت شاد و آباد فرما۔ آمین۔ اور ہمیں اپنی تمام توانائیاں ادارے کی خدمت کے لیے، بچوں کے لیے صرف کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ یا اللہ پاک، ہم ایک تاریخی جگہ بیٹھے ہیں۔ یا اللہ، یہ مسجد، اس کے نمازی جتنے اس دنیا فانی سے چلے گئے، ارد گرد قبرستان ہے۔ یا اللہ، ایک دن یہ شہر آباد تھا، جتنے لوگ دنیا فانی سے چلے گئے، سب کے درجات کے اندر بلندیاں عطا فرما۔ آمین۔ یا اللہ پاک، سب کی آخرت کے اندر، یا اللہ پاک، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ آمین۔ یا اللہ، ہمیں دین دنیا کی بھلائیاں نصیب فرما۔ آمین۔ یا اللہ، دین دنیا کی بھلائیاں نصیب فرما۔ یا اللہ پاک، اس قبرستان کے اندر، اس مسجد کے اندر، اس شہر سے جتنے لوگ تعلق رکھنے والے دنیا فانی سے چلے گئے، یا اللہ، سب کے درجات میں بلندیاں عطا فرما۔ آمین۔ یا اللہ پاک، ہمارے اس شہر کو ہمیشہ قائم و دائم فرما، آمین۔ اس کے لوگوں کی خیر فرما۔ آمین۔ یا اللہ، سب کے حال پہ رحم و کرم فرما۔ آمین۔ جو تیری بارگاہ سے مانگا عطا کر، نہیں مانگ سکے، ہمارے حق میں بہتر ہے، بن مانگے عطا فرما۔ آمين. وأفوض أمورنا إلى الله إن الله بصير بالعباد، ارحمنا يا مولانا برحمتك يا أرحم الراحمين.